Экии, шупту! 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей мен. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тыва Республиканың улустуң артизи, Виктор Көк-оол аттыг Национал театрның артизи база театрның профком даргазы Олег Бадыевич Сат. Экии. Олег Бадыевич, бистиң студияга келгеш, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. 1994 чылда Санкт-Петербургтуң театр академиязының доозукчузу, Хөндергей чурттуг бичии оол канчап театрның артизи болур деп мындыг күзел төрүттүнүп келген ирги азы канчап ынаар кире берген ирги силер, силерниң ынаар кирериңерге кым идигни бергенил? Ийе, шынап-ла, ийе, Хөндергей суур школаны сес классты 87 чылда дооскаш, ынчан Кызыл-Мажалыкче элээди школачылар аразынга футбол маргылдаазынга киришкеш, чедип кээривиске, авам мени дилеп халып турар. Кежээки автобустан озалдадывыс деп. Чүү болган дээримге, «Тываның аныяктары» солуннуң эң артыкы арнында шии болгаш кино артизи болур күзелдиг сес класс, 10 класс дооскан күзелдиг өөреникчилерни чалап турар. Экзамени эртен дораан эгелээр деп, авам меңээ ынчаар чугаалай берген. А мен же шуут утказын-даа билбээн, мен ам шии, кино артизи деп бажымда-даа чок, сагыжымда-даа чок. Ам ынчаар авам-биле кады Чадаана хоорайның эң сөөлгү рейс, ынчан Ак-Довурак кайыын кээп чоор, ол рейске олурупкаш, Кызылга дүне 11 шак ынчаар келген бис. Келгеш, эртенинде бир дугаар хөгжүм-шии театрынче кирген болдур ийин. Чуртталгамда шуут дыка улуг ак өргээ, театр даштында мээң хире, мээң назыным хире дужаап кирер дээн өөреникчилерниң санын ам ынчаар эскерип турарымга, дыка хөй кижилер, 200, 300, 400-даа кижилер бар театр даштында. Иштинде кирээримге, зал долдур олурар. Шуут ол кирер күзелдиг кижилер. Ынчан шуут ана девидей берген мен. Иштимде шуут девидей берген мен. Авам кандыг чүү-даа болза, харын ам сценаже үнүп ырлап чораан болгаш, боду ол талазы-биле ындыг эптежи берген дээр бе болгаш, черле сүрээдеве, оглум, девидеве дээш, ол театрга ажылдап чораан, ол бодунуң үези эштери-биле ужуражып. Ол болза ам республиканың ол азы артист, ыраажы чораан авам, ана ынчаар клубтарга ажылдап чораан. Оон 60 чылдарның төнчүзүнде, 70 чылдарның эгезинде Москва хоорайга РСФСР-ниң мурнундан ынчаар ырлаар аас-кежиктиг болган ийин. Ак-оол Кара-Сал, Хунаштаар-оол дээш, ындыг улуг хөөмейжи өгбелер үдеп чораан авамны, авам ынчан «Бай-ла Хемчиим» деп бо улустуң ырызын ырлап, ийи катап ырлааш, бирги чергениң лауреады кылдыр РСФСР-ниң мурнундан ынчаар ырлап чораан. Ону ам черле чугаалап каары артык эвес боор деп бодап тур мен, чүге дээрге ол дугайын тыва чон-даа хөй кезии билбес боор, билир улустар-даа харын уттупкан. Ону ам мен ол дээш авамга чоргаарланып чоруур-дур мен. Ону ам черле чугаалап каары артык эвес. Оон авам шак-ла ынчаар мени ынчаар таныштырган. Оон бир эжи ынчан театрга режиссер кылдыр ажылдап турган алдарлыг Ирина Ивановна Лопсан. Оон бир эжи Тываның улустуң артизи Дадар Ногуевна Барынмаа. Ол үениң улустары, ол эштери болуп турар. Авамны ынаар Москваже чорударда, театрга белеткеп турган болуп турар. Ол Максим Дакпай, Хунаштаар-оол, Ак-оол дээш бо улуг өгбелерни шуптузун чыып алгаш, чүге дээрге РСФСР-ниң ол концерт бөлүүнче кире берген болуп турар, шилиттинген бөлүкче. Ынчан ам 15 республикалар аразынга мындыг солун мөөрей болуп турган ийин. Бистиң республиканы төлээлеп чораан чүве ийин. Ийе, Тыва АССР дээш төлээлеп, Тыва область турда база төлээлээн, ынчаар төлээлеп чораан, ийи-даа, үш-даа катап ынчаар Москвага барып ырлаан кижи. Шаңнаттырган шаңналдары хөй, ындыг болуп турар. Оон шак-ла ынчаар мен чүрээмге шак театр деп уран чүүлдү ынчаар ол хүнден эгелээш, ынчаар төрүп алган деп болур. Ол девидээним-биле, ол сүрээдээним-биле эртенинде экзаменге чүнү кылып турганымны, кандыг шүлүк чугаалап турганымны, кандыг проза чугаалап турганымны безин сагынмас-тыр мен. Чүгле харын этюд балыктап турганымны сактыр мен. Ол сценаның баарынга алдарлыг башкывыс-даа, режиссерувус-даа Алексей Кара-оолович ынчан аныяк режиссер, режиссернуң дузалакчызы кылдыр ажылдап турган боор. Биске тыва дылга айтып берип турган аан. Бичии тургаш, кандыг ийик сен, балыкты канчаар ушта согар, шак ол чүвени көргүзүп көр даан. Че дээрге ол балык чиглип берген-дир, сугже кээп, катап кире берген-дир, канчап баар сен? Ол балыктың байын дозуп халы даан дээш, бистер шуптувуска ынчаар айтып берип турган ол. Ынчан ам бистиң бажывыска ындыг театр, этюд, ол чүүлдер шуут бажывыска чок турган. Ам ол сесери өзүнде мээң бажымда болза, 10 класс дооскаш, канчап-чооп эштеримни эдерип, пединститут, дуу ол биология, физкультура башкызы дээш, ындыг дыка спортсмен чаңгыс классчы эштерим чораан, шупту ынаар дужаар бис деп турар. А мен ынаар база дужаап шыдаар кижи мен бе, шыдавас ирги мен бе деп ындыг бодалдарга ынчап чайгылып чоруп калган. Оон шынап сактып келдим. Бир уран чүүлче мени идигни берген дээрге, 85-86 чылда Москваның Гнесин аттыг ол училищениң доозукчулары, бо акыларывыс, угбаларывыс, салдардыг чаа доозуп келген турган. Ийе, олар доозуп келгеш, суурга концерттиг кээрге, ол Гнесинчилерниң концертин дыка сонуургаан турган мен. Дириг хөгжүмге ойнавышаан, ынчан аңаа этюд, солун каттырынчыг номерлерни ол хайгаарал дээр бе, орустап наблюдение, ол ындыг эскериглерни сцена кырынга көргүзүп турган, дыка чиик кылдыр. Ынчан дыка сонуургаан мен. Ылаңгыя ол дириг хөгжүмге боттары ойнавышаан, ырлавышаан. Ынчан сонуургаан мен. Иштимге база бир сонуургал ындыг турган, анаа-ла бас-гитара ойнаксаар турган мен аан. Чүге дээрге ол концертте ынчан та кайызы бас-гитара ойнап турган. Индий ыры ырлаарга, шуут ында ол бас-гитараның үнү бир аңгы дыңналып кээп турар. Шак ынчалдыр-ла бодумга уран чүүлдү бичиилеп ынчаар шиңгээдип эгелей берген деп ынчаар эскерер. Оон ол күзел боттанган бе? Бас-гитарага ойнаар кылдыр аан. Ол гитара. «Өзүм» бөлүүнге болган эвеспе? Чок, мен школага чогум 3 класс, 4 класс тургаш-ла, авам ындыг мандолина, балалайка, гармошка дээш ындыг дыка ойнаар. Ынчан эскерип, ындыг хылдыг хөгжүмге ойнаарга, дыка сонуургаар турган мен. Оон 3 класс тургаш, бодум анаа ындыг гитараны шуут анаа хайым хайнып тургаш, ыглап тургаш, саттырып алгаш, 3 класс, 4 класстан эгелеп анаа ынчаар хылдап, бодум анаа бодум өөренип алган. Анаа бодум өөренип алгаш, оон школага күскү дүжүт ажаалдазы, хөй картошка ажаап, совхозка ол школачылар хөй картошка ажаап бээривиске, оон ол ашказы ындыг төлевирлиг болган. Ол ашказы-биле бистиң башкыларывыс школага хөгжүм саткан дийин. Дириг хөгжүм, ийи гитара, барабан дээш, мынча садып бээрге, школага база ындыг бичии ансамбль кылгаш, ойнап турган бис. Ынчаарга бо бөлүк, студентилей берген, бо «Өзүм» бөлүү дээрге силерниң бир дугаар эвес шээй. 90 чылда «Өзүм» бөлүүн болза бистиң чаңгыс курсчувус Откун Достай тургускан турган. Ол бөлүкке Тыва Республиканың улустуң артизи Станислав Николаевич Ириль, бистиң аравыста чок-даа болза салым-чаяанныг Сүт-Хөл оглу Ондар Оолак Кортун-оолович, Откун боду, оон мен анаа хөгжүмге ойнап берип турган мен. Аңгы-аңгы хөгжүмнерге ойнап берип турган. Оон үнүп-кирип турган, бо үениң, амыдыралдың аайы-биле. Оон бо оолдарывыс үжелээ-даа катчып алгаш, мен чогумда, Голландияга-даа, Бельгияга-даа чедип, кышкы каникулда, чайгы каникулдарда ойнап, оон Тывага кээп, катчып алгаш, ынчан бо симпозиум, ындыг хөөмей фестивальдары, ындыг-ындыг чүүлдер эгелээрге, аңаа киржип эгелээн турган бис. Оон ынчан дискилерин үндүрүп, ынчаар аңгы-аңгы бир ийи, үш, дөрт, беш-даа дискилерин үндүрүп турган. Оон чоорту ол театрга ажылдай бээшке, ол бөлүк чоорту ынчаар кагдына берген. Ооң соонда-даа турбаан шээй бо бөлүк. Чогум ойнап чоруп турган, чүгле адын өскертип алгаш, Откун чоорту боду ындыг менеджер, аңгы-аңгы бөлүктер ажыдып, боду ынчаар делегейни кезип чорупкан кижи бо. Бис театрга артып калган турган бис. Ол чаңгыс курсчулар. Силер ынчаарга академияны дооскаш келгеш, 30 чылдарның дургузунда театрга өскерилбээн дээр бе, кавычка иштинде. Чаңгыс эвес катап «Чылдың тергиин актёру» деп аттап азап турган силер, талантылыг, чамдыкта каттырынчыг рольдарга ойнаар. Мээң сактырым болза, «Дүрзү-шоу» деп бо бичии бөлүкчүгештиң бе, театрның иштинде бо бөлүкчүгеште шала амайзымаар дээр бе, бичии-бичии оолду, оглун ойнап турар. Бо бөлүкчүгеш канчап тургустунган ирги? Өөм ишти Саяна Дүгер-ооловна-биле бир сактырым каттырынчыг номер дээштиң, Саяна бодунуң дуңмаларын сактып келген, кады төрээн дуңмалары. Бир эр дыңмазы номну кижи болза эгезинден ажып көөр. А ол дыңмазы номнуң артындан эгелеп көөр, артындан эгелеп аан. Оон соонда бичии класстарга ол ам угбазы ол дыңмазын өөредир аан. «Сүме» дээрге, ол дыңмазы чогум «сүме» кылдыр номчупкаш, оон катаптавыт дээрге, «месү» дээр. Ынчаар дедир номчуптар аан. Шак ол чүүлдерни сактып келген. Шак оон эгелээн дийин. Ол чаш кижини эскерип турганывыс, ол Саянаның эскергени болза, ол солун апарган аан. Оон ол солун чүүлдерни Алексей Кара-ооловичиге чугаалаарывыска, тыкка солун чүүл-дүр, ол сактыышкыннарны сцена кырынга көргүзер болза эки дээш, ана хенертен авазын Анзат кылгаш, ачазын Эдуард Ондар кылгаш, мени оглу кылгаш, а шак ол номерден чаа төрүттүнүп келген. Мен ам ону чугаалаар болза, Саянаның амыдыралындан, өөм иштиниң, Саяна Дүгер-ооловнаның шын болган болуушкуну, шын, ол дыңмалары тыкка солун ындыг, чаптанчыг ындыг чуржааттарын башыбыт. Челээрге кырган-авазынче долгапкаш, бир дыңмазы вертолётту телефонга көргүскеш, «Мээң вертолётум чараш-тыр бе?» деп, кырган-авазы бик баккаш, тыкка чараш-тыр дээш, телефонда көргүзүп турар вертолётун аан. Сактаан бичии чаш кижиниң делегейинде болза, ол телефон өттүр кырган-авазы көрүп турар деп бодап турар. Ол ам таптыг эскерер болза, ам бичии чаш кижилерниң ындыг чуртталгазында тыкка солун ындыг эскериглер эңдерик боор аан. Өг-бүле бүрүзүнде эңдерик деп бодаар мен. Ынчаш ол чаптаар, чассыдар чүүлдер оон төрүттүнүп кээр болуп. Ынчаш ол амыдыралда база эң-не кол, чуртталганың эң-не кол өңнериниң бирээзи ол деп бодаар мен. А шак ындыг чуртталга турбас болза, солун эвес. Ол чаш кижиниң ол бирги базымнары, аксындан үнүп келген бир дугаар сөзү дээштиң. Ам бо сөөлгү үеде ам улустар шупту телефондан көөр апарган, бо кандыг-даа ындыг программалар-даа бар, чүнү-даа көргүзүп турар апарган ам. Шаанда болза ам ындыг телефон чок үеде болза, кижи бажың иштинге шуут карак салбас, дыңмаларын кижи ынчаар ажаап, ада-иези чокта оларны карактаар, ашкарып-чемгерер, оларны хай дегбес, боже хожак, изиг-соок. Ам бичии-ле уттуп аар болза, хожок-ла бой. Чок болза орундан аңдарлып баар, чок болза дуу кавайдан аңдарлып баар, чок болза бир-ле изиг чүвеге дээптер дээш ындыг. Бодуңар база бичии дыңмаларлыг бе? Ийе, менден бичии беш дыңмаларлыг мен. База шак ынчаар ол. Ийе, дыңмаларлыг чораан мен. Ийе. Менден улуг беш акы-угбаларлыг чораан, өг-бүлевиске 11 кижи турган, 11 кижиниң дап-дал ортузунда ийди мен. Ам аравыста ам чамдыывыс, ийе, аравыста чок дыңмаларым, акыларым-даа бар, угбаларым. Ам шупту республиканың, черле Россияның аңгы-аңгы ынчаар чурттап чоруур ындыг бис. Ол каттырынчыг эскериглер оон төрүттүнген болуп турар. Оон ол Алексей Кара-оолович дораан ону туткаш, бистерге дүрзүлер, каттырынчыг дүрзүлер кылдыр эскергеш, «Дүрзү-шоу» деп. Телевизорга болза «Маски-шоу» чоруп турган ол үелерде. «Маски-шоу», оон соонда «Каламбур», ындыг черлер турган, дамчыдылгалар. Ам бистер ана ол маска деп сөстү ам дүрзү деп тыва дылче очулдургаш, Алексей Кара-оолович болза «Дүрзү-шоу» кылгаш, оон улаштыр аңаа номерлер кылып, шупту ол номерлерин ынчаар сактып, кижи бүрүзү сүмелеп, ынчаар кыдыындан кээп турган. Өске артистер-даа, өске эштеривис-даа, режиссёрлар-даа сүмелеп турган, мындыг чүүлдер болган, мындыг чүүлдер болган дээш, кижи бүрүзү ындыг каттырынчыг солун чүүлдерин сактып кээрге, ону бис сцена кырынга ынчаар боттандырып, ынчаар тургузар дээш, ынчаар база элээн ыйыдыышкыннарны кылып турган бис. Кылырывыска ам ол ындыг амыр эвес, тыкка ындыг берге боор. Артистер аразында черле бистиң театрывыста ындыг, кандыг дээрил бо, каттырынчыг, юморной, юмор, эстрада ындыг ол угланыышкынче доостурган артистер чок болуп турар. Шуут ындыг мергежил, колдуунда драма, ийе, драма артистери, ийе, дээш ол турган. Кино, комедия дээш ол угланыышкынче бар болуп турар. Чогум бис дүрген 4 чыл иштинде мынчаар дүрген доозупкаш эдип кылган бис ол үениң байдалы-биле. Ол ам 90 чылдарның эгези тыкка берге турган, оон 5 дугаар курска биске башкы сүмелеп турган. Ам ол эстрада жанрынче, ол юмор жанрынче өөренип аар чылыңар, артык чылыңар бар-дыр дээрге, ынчан ам байдалы-биле республикавыс база ындыг берге байдалдар турган болгаш, дүрген ам бээр бисти доостуруп эккелген. Чогум бис шыдапкан бис, 5 дугаар курстуң экзаменнерин 4 дугаар курска-ла шупту ынчаар дужаап шыдапкан бис. Ийи улуг шии, үш улуг шиини белеткеп, концертти белеткеп, шупту чүвести белеткээш, бистерни Тыва АССР-ниң алдарлыг артизи, режиссер, актер, улуг өгбевис Алексей Ооржакович Кадыр-оол ынчаар доостуруп эккелген турган. Бистиң курсту. А кирип турувуста республиканың улустуң артизи Виктор Оюнович Наксыл ынчаар бисти чедип алгаш, киирген турган. Ынчан бис 16, 17, 18 харлыг, шупту бистиң курс колдуунда районнардан, суурлардан келген болуп тур. Хоорайдан чүгле чаңгыс кижи турган боор ынчан. Оон бир ындыг берге шылгалдавыс дылга, даштыкы дыл дээр, оон орус дылды, ынчааштың дыка башкывыс Виктор Оюнович ынчаар бисти ынчаар уштап-баштап алгаш, ынчаар албан тудар турган, ол курсту ынчаар тудуп алгаш турган, ам ол үениң аайы-биле. Оон доостурарда харын Виктор Оюновичини кыйгыртыптарга, орнунга сагды Ооржакович Кадыр-оол келгеш, бисти доостурган. 30 чылдарның дургузунда театрның сценазынга эгил, эжим, эгилде, шыдаар бай. Шыдаарбай. Шыдаарбай. Өргүлде соруктуг херечизи, караңгы дүнде лейтенант, Хайыраан бот, Седип, Күлтегин. Мээң бодап турарым-биле, 2011 чылда бо «Күлтегин» шиизин «Науруз» фестивалынга ойнап туруңарда, жюри Күлтегинниң ойнаан ролюн азы Олег Саттың ойнаан ролюн эң-не тергиин деп, бүрүнү-биле дээр бе, 100 хуу бо Күлтегинниң овур-хевиринче кире берген деп санааш, силерни кандыг-даа маргыш, чүү-даа чокка, чаңгыс аай үн-биле гран-при, эң-не дээди шаңналды алган силер иле. Алексей Ооржак аттыг ийе ынчан мындыг артистер аразынга ындыг конкурс чарлап каас. Оон харын ниитизи-биле көргеннер ол боор, аңаа тоо саны нииндиң мей ийшак кайдыр, ол конкурска хөй-ле артистер киришкен турган. Безин денекке ындыг опрос дээр бе, чондан ындыг чоннуң бадылаашкынын база кылып турган дийин. Кайы артист дээш, ындыг-ындыг чүүлдерни болза харын чарлаан турган. Ийе, аңаа ындыг шаңналды алган турган мен. Бо дээрге силерниң эң ынак ролюңар бе, кандыгыл? Мен ам чүгле Күлтегин деп база болбас мен ам, бо ойнап бээрге, узун-чолдак, чиңге-чоон, изиг-соок, харын кандыг-даа роль сеңээ эргим боор деп, мен бодум ынчаар бодаар. Силерге чогум кандыг роль эң-не чоок-тур? Комедия, драма азы чок болза ындыг төөгүнү көргүскен ындыг рольдар дээр бе, чечектиг. Кайы рольдар ойнаарыңарга, чоок боор ирги? Мен ам ол дугайында шуут боданмаан-дыр мен. Харын режиссерлар кандыг роль бээр, ону ам ойнап чоруй баар. Ойнап чоруй баар. Көрүкчүге, оон соонда режиссернуң салып каан ол айтыышкынын, ол канчаар салыксап, ынчаар ойнаарын кызар, ынчап кээрге кайызы-даа меңээ эргим деп бодаар. Ам каттырынчыг-даа роль ойнаптарын ам кызар, муңгаранчыг, кадыг-берге-даа роль ойнаар, дөмей-ле кызар, кандыг-даа роль бээрге, меңээ ол-ла ам эргим, чоок болур. Кайы-даа талазындан ынчаар көрүп турган боор чорду. Ынчаар бодумнуң ынчаар кыдыындан эскереримге, кандыг-даа рольду меңээ берип турган боор чорду режиссерлар. Ынчап кээрге, мени харын аңгы-аңгы талаларлыг кылдыр ынчаар көөр турган. Муңгаранчыг-даа рольдарны бээр турган, каттырынчыг-даа рольдарны берип берген, чонга, көрүкчүге солун болзун дээш кызар турган бис. Ынчаарга артист кижиниң эң ынак ролю деп роль турар бе, силерниң болза кандыгыл? Меңээ ам кандыг-даа роль бээр болза, мен ам ойнап шыдаптым бе азы шыдавадым бе? Ону ам көрүкчү, үнелелди ам көрүкчү бээр. Ону салган режиссер ам чугаалаар: «Эки болду, бо чүве мындыг багай болду» деп база чугаалап болур аан. «Ол чүве мындыг болду, четпес болду, чедер болду, эрте берди» дээш. Ам ону, ол шиини салып турар режиссер канчаар салып каан болдур, ол ам ол кижиниң сагыш-сеткилинге, ол бодалынга чедир. Ынчаар чүнү күзеп турар, ону чедир ойнаптар болза, ынчан сээң сагыш-сеткилиңге эки болур аан. Чедир ойнап, эки болду дээр болза, эки болур. Бирээзи ам арай ындыг болду, чала чиг болду дээр болза, ам ону эдер-тудар. Хүн чаңгыс эвес, хүн олче рольдар, ам сээң аңгы рольдар канчаар өскертип турар. Ол актер кижиниң ол хүнүнде ол бодунуң байдалы, ол хүн кандыг байдалда турарындан база дыка хамааржыр. Ам кино болза, ам чаңгыс тырттырып каар, ол-ла чаңгыс тырттырып каан чоруур. Ам шии болза кажан болур болдур. Болур санында премьера бир дугаар көргүскен ышкаш болур шээй-ле. Чаа, чижекке мындыг бо айтырыгны черле чогум сонуургап турар-дыр мен ийин. Кандыг рольдарны ойнаарыңарга эң-не, ам чаа өскээр салыптайн ол айтырыгны. Силерге эң-не чиик-тир, чижекке алырга, мен болза чамдык дамчыдылгаларны кылырга кижиге дыка чиик кылдыр, дүрген-дүрген кылдына бээр. Кылырыңга чайгаар-ла ынчаар болуп турар аан, чайгаар-ла бижиттингир дээн чижектиг. Интервьюну-даа алырга, чамдык улустар-биле чугаалажырыңга дыка эки кылдыр интервью болу бээр. Чамдык улустар-биле арай деп аар-даа ындыг интервью болур аан. Ам силерде болза кандыг-дыр, кайы талазы-биле рольду, кандыг хевирлиг рольдарны ойнаарыңарга силерге чиик боор-дур, ойнаттынгыр дээр бе? Бо айтырыгга мындыг-дыр ийин. Бир эвес салган, берген рольду эгезинден тура режиссёрнуң салып каан ол бодалдарын эчизинге чедир билип аар болза, ынчан ол рольду сеңээ ойнаар чиик апаар. Чүге дээрге сен эгезинден тура билир сен, төнчүзүнге чедир. Аха, мен ону ынчаар билип алдым эвеспе? Ынчап кээрге мен бо рольду мынчаар билгеш, шак мынчаар бо талазындан көргүзүп көрейн дээш көргүзерге, режиссёр тургаш, адыр, эки деп база болур, багай деп база болур. А режиссёр дыка эки-дир дээр болза, ынчан сен ол тып алган сен. Ол ужун тып алган. Ол рольдуң удазынының болза ужун тыпкаш, ам салбайн, ол линия-биле чоруп каар. Ынчан ам шын ойнап тур, ол ынчан сээң сагыжыңга көрүкчү ынчан күштүг, хөй, эр хей дээш часкай бээрге, шак ол көрүкчүнүң энергиязы сеңээ ала-чайгаар чедип кээр. Ол эки болган-дыр деп сеңээ ол чүү ала-чайгаар сени ынчаар орта чедирип кээр. Ынчан бо роль мен эки ойнадым эвеспе деп иштиңде катап ынчаар бодал ынчаар ала-чайгаар төрүттүнүп кээр. Көрүкчүнүң часкаашкынындан база, адыш часкаашкынындан хамааржыр шээй. Ийе. Чүге дээрге бис бүдүн шии дургузунда ол энергияны көрүкчүге дамчыдып бээр бис. Көрүкчү ол энергияны алгаш, ол күштен чалгын алгаштың, ол сонуургал, хамык чүүл оон төрүттүнүп келгеш, кажан төнүп баарга, ол чүвени дедир сеңээ дамчыдып бээр диин. Адыш часкаашкыны-биле дамчыдып бээр. Ынчан ол артист кижиге ол дег өөрүнчүг, ол дег ындыг эки чүве турбас. Ол ам чон мурнунга өөрүп четтирип, мөгейири дег, ол дег эргим чүве турбас. Ол дээрге ам ынаар бар чыдарывыс ол шээй. Бистиң кылып турар ажылывыс дээрге-ле ол келген көрүкчүге сагыш-сеткилин, ол кижиде чүү четпезил, ону чедирип, төрүттүнмээн бодалдарны оттуруп, катап ынчаар ол кижиниң чурттап чоруур делегейи бир өскерлир, көрүкчү бүрүзүнүң. Мен 30-40 чыл иштинде шуут чаңгыс өң-биле чурттап чораан кижи хенертен театрже кирип келгеш, арткан өңнерни ам чаа көрүп калдым деп суг чугаалап кээр кижилер бар. Чүге дээрге хөөкүй ам амыдыралының аайы-биле, ажылының аайы-биле, ол чурттап турар байдалының аайы-биле ынча хөй чылдар иштинде театрже кирбейн суг чораан көрүкчүлер Тывада шуут кара эңдерик болуп турар. Мен ам бо сөөлгү үеде бодумнуң бо чоок дөргүл-төрелдерим, бо төрээннеримниң аразында безин ындыг кижилерни ынчаар эскердим. Чүге дээрге оон концерт, шииже боттары билет садып алгаш кирип келгеш, мен ынчан сенден чалалга алгаш көөрүмге дыка берге болган диин. Чүге дээрге сактырымга ол местага бир билет садып алгаш, бир кижи келгеш, мээң местам-дыр дээш, мени кижидин-даа тургуза сөөрте бербейн деп, ол көдээден келген кижи ынчаар, ол мал соондан кыштап чораан кижи ынчаар боданыр, ол бодун ынчаар эпчок байдалга тургузуп алгаш олурган болуп турар. Бүдүн ол концерт, шии дургузунда. А кажан боду билетти садып алгаш кирип келгеш, хостуг ындыг бодалдар. Мээң олудум-дур дээш. Ийе, ол ынчан ол кижи хостуг ынчаар, ол ынчан база ол ону эскерген мен, акым мээң ынчаар чугаалаан. Ынчаар ындыг боор чүве-дир ол деп. Ынчаар чугаалаарга, оо, база солун чүве-дир але деп. Бис ону эскербейн чораан бис аан. Чүге дээрге бис хүндүлээш, ол кижини чалалганы мен берген мен шииже. Чалалганы бээримге, ол кижи ол чалалганы алгаш кандыг байдалда олурганын мен эскербес мен. А ону ол кижи эпчоксунмайн, шии соонда меңээ ону ийи ай, үш ай эрткенде бир-ле байырлалга таваржы бергеш, аңаа чугаалаан диин. Ынчан ынчаар болдум. Оон соонда билет садып алгаш, ол шиини албан көөр-дүр дээш, билет садып алгаш көөрүмге, ынчан-на ёзулуг театрга дыштангаш, ана ёзулуг ана театрга ана көрбээн өңнерим азы көстүп келди, ол чуртталганың янзы-бүрү ындыг күзеп чораан ол төрүттүнмээн бодалдары төрүттүнүп, ынчаар хостуг кижи ынчаар дыштаныр чүве ышкажыл деп хамык ол сеткилин меңээ ынчаар үндүр чугаалап берген. Олег, ынчаарга мен болза бодум хуумда, өске улустар-даа кандыг-ла, мен театрга азы кинотеатрга баргаш, чааскаан-даа база театрже барып аар мен. Театрже кире бергештиң энергияны дээш чүве ап аар мен, чамдыкта бичии ындыг шала муңгарап чораан үеде бээр бит. Чааскаан театрга чеде бергеш көрүп аарымга сагыш-сеткилим ажыттынып, чиик апаар аан. Силер болза театрда ажылдап турар силер. Силер сцена кырында улуска өөрүшкүнү берип турар шээй силер. Силер болза бодуңар бо мындыг өөрүшкүнү, энергияны кайыын алыр силер? Мен болза театрдан алып турар кижи мен. Ам чаа чугааладым. Бис, мен-даа болза көрүкчүден алыр. Көрүкчүден. Көрүкчүден алыр мен. Анаа чуртталгада, кудумчуга-даа, каяа-даа чорда, анаа мындыг кижилер, таныыр, танывас-даа кижилер чедип келгеш, сээң холуң тудуп, бо артизим, мына артизим дээштиң, мынчаар кижиге мынчаар чугааланырга, ол шуут болза кижиге дыка эргим боор чүве. Оо, солунун аа дээш, чеже-даа көрбээн, танываан болза, дөмей-ле ол кижи сагыш-сеткилин чугаалаарга, амырап турар. Ол дээрге-ле түңнел бар-дыр деп, иштимде сонуургап тургаш, чылыг деп ындыг бодалдарны кижи мынчаар төрүп алгаш, оозунда кижи ол черден өөрүшкү, бо кижиниң бо байдалы, чуртталгаже улаштыр көрүжү дам сиңнигер аан. Шуут дам мынчаар төрүттүнер аңгы-аңгы бодалдар, чаа-чаа бодалдар. Ынчаш демги ол айтырыг болза, кандыг-даа роль эргим болур, чиик болур, ынчалза-даа аар рольдар турар. Ол роль дөмей-ле аар болбас. Хүнден хүнче, айдан айже, чылдан чылче ол рольду артист кижи бүрүзү ол ролюн мынчаар быжыглап бар-ла чыдар ийин. Ында кайда четпес, чүде четпестерин кылбышаан. Сөөлүнде барып шуут-даа ол анаа эргим, анаа ойнаксанчыг рольдары оон төрүттүнер. Дораан бир рольду дораан ойнапкаш, бо роль мээң эргим-дир, мындыг-дыр деп, мындыг эвес. Мен бодап мындыг эвес деп бодаар мен. Чүге дээрге ол чаңгыс эвес удаа ойнаар болгай ол рольду. Чижээлээрге, бо сөөлгү үеде бо «Чүгленген күзел» деп бир шии-дир. Ол шииде ойнап, ойнап олурарга, ол янзы-бүрү бодалдар төрүттүнүп келир. Ол бо чанымда ам дуңмаларым, бо аныяк артистер болза мынчапса, бо черин мынчапса дээш, боттары мындыг бодалдарын эккээрге, чок, режиссёр канчаар салган хевээр, бодаарга, бир эвес ону мынчап немептер болза, ажыы-биле чугаалаарда, дузу ажый берип болур. Чигири көвүдей берип болур. Ынчаш режиссёр канчаар салган, ол хевээр, ол хевээр. Мынчаар ол рамказындан, ол хевээр үнүп салбас болбас-даа. Үнмес. «Чүгленген күзел» дээрге сценага үнген санында долу көрүкчүлер, шупту келген кижи бүрүзү, ону кижи бүрүзүнге тааржыр мындыг, эң-не база мындыг хөй кассалыг дээр бе, мындыг шиилерниң бирээзи болуп турар але. Ынчаарга силер, Олег, силерниң өг-бүлеңер дээрге кайыңар-даа артист өг-бүле, кады деңге өөренгеш, кады дооскан силер. Дыка хөй үени артистер ам гастрольдап, өскээр шиилер көргүзүп, концерттер көргүзүп чоруп турар болгай силер але. Ажы-төлүңер, бо үеде ажы-төлдүң кижизидилгезинче каш хууну киирип турар-дыр силер? Ажылыңар мындыг чоруур ажылдыг дээр чүве бе, мындыг. Ону мынчаар. Кымнар силерге дузалажып турар? Мынчаар черле дузалап турар кижилер бар. Үезинде бис ам шынап-ла илээ гастрольдап чоруптарывыска, улуг уруувусту, чижээлээрге, кырган-авазынга өскен. Кырган-авазынга, бистиң аравыста ам-даа чоруур, өөм ишти Саянаның авазы Оюмаа Седиевна, ооң бүгү назынында болза база шынап-ла бодунуң кожуунунга, Улуг-Хемге, суурунга, Арыг-Бажынга, Көк-Чыраага дээштиң мынчаар удуртукчу ажылга 36 чылдың дургузунда үзүктел чок мынчаар ажылдап каан. Шынап ол ававыска бүгү назынывыстан мынчаар четтирип, мынчаар ам-даа бистиң аравыста чоруур, мынчаар четтиргеним илередийн. Шынап-ла мен бодум амы-хуумда-даа база ам-даа мынчаар иштимде четтирдим деп чоруур мен. Оглувус-даа шынап кырган-авазының холунга мынчаар өзүп келген. Бис гастрольдап чоруй баарывыска, бажыңывыска кырган-ававысты эккеп аар бис ам. Эккеп аар. Оон соонда ында чужааттарын, дуңмаларын бистиң бажыңывыска, ында шиям давак ижем суурдан дуңмаларын киире бажыңга тургузуп алгаш, өөредип аар, студентилерин-даа база, кым хостуг боор-дур, ол кижи келгеш дузалажып турар ол. Ону ол дээштиң ол чоок кижилеривиске, мээң бодумнуң-даа төрелдерим аразында ындыг кижилер бар. Саяна дээрге оларның авазы, дуңмазы дээштиң ында дыка хөй кижилер мынчаар киирип, киржип турар, ындыг чоок кижилер дыка хөй. Ол чоок кижилеривиске шынап четтирдим деп ам база чугаалап каары артык эвес боор деп бодаар. Ам ажы-төлүвүс ам колдуунда аравыска сцена кырынга бистиң-биле дөмей мынчаар өскен. Чаш кижилер херек дээрге, ам уруувус-даа болза бичии Караны ойнап, аңгы-аңгы рольдарже кирип, оглувус-даа болза бичии Сүбедей, бичии Күлтегинни ойнап дээш, ол артистерниң ажы-төлү мынчаар сценага мынчаар кижизиттинип, мынчаар үнер ийин. База сцена кырынга, үзүк чокка театрга-даа. Ам ынчангаш дүрген-не чугаалаптайын, өөм-биле ийи ажы-төлдүг бис. Улуг уруувус Кыдат Улус Республиканың болза ам ол университедин, Зуни хоорайга университетти дооскаш, ам Харбин хоорайда магистратуразын ам бо доозар кижи. Бо сөөлгү экзамен арткан болган, чогум бо ковид эгелевээн болза, 19 чылда доозуптар турган кижи, ковид эгелей бээрге, бээр чедип келгеш, ам бо «Лунсинде» очулдурукчулап, ам бо февральда чорупкаш доозар. Оглувус ам 11 класс база доозар, ЕГЭ экзаменнеринге белеткени берген. Кым боор ирги? Күзели ындыг артист эвес бе? Оон ам чажыргаш канчаар, уруувус дыка ындыг артист болуксап турда, бис дыл херек-тир ийин дээш, дыл талазынче өөредир болган бис. Кыдат, англи ындыг дылдарны. Силерниң өг-бүледе, бистиң өг-бүледе артистер чедер дээштиң, өске талазынче де. Ындыг-ындыг бодалдар база кирип келгеш. Ам чеже артист дээрде, оон ам үе ындыг, 90 чыл, 2000 чыл үелер ындыг аңгы-аңгы турган, бодап кээримге. Ол үе аайы-биле улустуң амыдыралы канчаар өскерли бээр деп база мынчаар эскерип чоруур кижи-дир мен. Ам магалыг апарган ышкаш. Шыдаар болза, кижи чүнү-даа кылып ап шыдаар. Шупту чүве бар. Чок эвес. А 90 чылдарда ындыг эвес турган ийин. Эскерген боор силер. Ашка бар-даа болза, садыгларже кирерге, садыгда делгеп каан чүү-даа чок болчук. Ашка чок болза, садыг иштинде долдур делгеп каан турар. Дуу талон, дуу ваучер, ындыг шуптузун эрткен бис аан. Ынчан ам ол үениң аайы ынчап барган боор деп бодаар-дыр бис. 2000 чылдарның эгези база берге турган боор. Ам оглувус чогум черле ам артист боор мен дээрге. Чөпшээреп тур силер де? Ийе, ам ону бис хоруур эргевис чок. Ол кижиниң күзелин бис ам, ийе, хоруур эргевис чок. Мен ам ону миннип чугаалаарга. Бир кижини хоруп каан силер, ам ийи дугаар кижини хорувайн деп. Ындыг уткалыг. Ийе, ам оон чажыргаш канчаар, шынап-ла ам амыдырал ынчап барган. Ынчалза-даа уруувус хомудавайн чоруур, чүге дээрге уруувус боду бичиизинден тура сценага ам чаңчыккаш, боду херек болза ырлаптар, херек болза шүлүктептер, херек болза ол талазы-биле ында ынчаар уже шуут-ла ажылы болган. Ийе, төрү болган. Чоокта чаа бистиң концерттеривисте, болган концерттеривисте-даа уруувус ырлап үнүп кээп турду. Оглувус-даа ырлап үнүп кээп турду. Шииден үзүндүлерин, «Көк дээрниң оглу» деп шииде ам ол бичии Көк-оолду-даа болза оглум, ол авазы, ол хам кадайны авазы Саяна боду ойнаарга, бичии Көк-оолду оглум-даа ойнап турду. Улуг Көк-оол шовзу оочу башына бодум-даа ойнадым. Ындыг аас-кежиктиг болду. Шынап-ла бистиң ындыг ады иштинде ышкаш, бистерни театрга мынчаар 30 чыл бурунгаар мынчаар башкывыс Анатолий Самойлович Шведерский Алексей Кара-оолович Ооржакка чугаалаан дээр. Бо-дур бо, ажы-төлүң эккелдим, белеткээн мен. Ол-ла хевээр эвээш дизе 5 чыл иштинде боларны адырбас. Мынчаар тудуп алгаш, ажылдаар болзуңза, дыка эки түңнелдер үнүп кээр дээш, Анатолий Самойлович Шведерский чугаалаан. Чугаалаарга, 94 чылдан шынап-ла 98 чылга чедир ажылдап чорааш, 96 чылдан эгелээш-ле театрывысты Уфа, Казань дээштиң шуут ана ап көрбээн шаңналдарынче киирип, шынап-ла ам 2000 чылда дээди шаңналынга чедип, Лихачевтуң алдын медалынче киирип, театр шуут алдаржый берген деп болур. Ам ол дээш база дыка чоргаарланып чоруур бис. Чүге дээрге ол ынчаар башкының чугаалап кааны дыка шын болган. Алексей Кара-оолович база биске чугаалаан, башкыңар черле мерген угаан бар-дыр, дыка эки-дир деп. Бис эки башкыларның холунче кире берген аас-кежиктиг курс деп ынчаар чугаалаар. Курсуңарда ында чугаалаар болзумза, 30 чыл бурунгаар доозуп келген силер. Кады чеже кижи бо хүнде 34 чыл иштинде адырылбайн кады ажылдап-чурттап, ажылдап чоруур ирги силер? Шупту каш кижи дооскан силер, база каш кижи өөренип кирген? Харын аттарын шуптузун сактып, бо хүнде чеже кижи театрда ажылдап артып калган ирги? Ам салаа базып санаар болзумза, Станислав Николаевич Ирил, Эдуард Борисович Ондар, Леонид Ондарович Кан-оол, мен, Саяна Түгер-ооловна, Анай-Хаак Карапчар-ооловна, Елена Васильевна, Ляна Май-ооловна, каш кижи-дир? Сес. Сес кижи. Алдынай Кончуковна ажылдап тургаш, ам бодунуң амыдыралының аайы-биле мында өске черде ажылдай берген. Откун Монгушович Достай база бар. Бистиң-биле, чүге дээрге дыка хөй эштеривис келгеш, телевидениеже ажылдай берген эштеривис бар. Откун, Ляна, оон бистиң аравыста чок эштеривис база бар. Дөмей-ле ам олар дээр-деңгерде бисти база эскерип, хайгаарап чоруур эштеривис дээр бис. Сырга Анай-ооловна, Саая-даа телевидениеге ажылдап турган, Оолак Ортун-оолович Ондар дээш. Оон аравыста кончуг база ындыг салым-чаяанныг Бырынай Кежик Сандакович база бар-дыр. Моңгуш Хангыш Васильевич, бо эживис болза шуут бир тускай, ындыг кижилер ам чүс-чүс чылдарда чаңгыс катап төрүттүнер деп, ол кижиниң дугайында шуут ындыг аңгы бир-ле чүүлдү кылып каар бодап, ындыг күзелдиг бис. Ынчалза-даа ол кижиниң бижип каан, 21 харлыг кижи номну бижип каар дээрге, 22 харлыг тургаш, дыка эрте, чаш назынындан чорткан кижи бо. Дыка угаанныг эживис чораан, ындыг 15, 14 харлыында Омар Хайямны номчуп чораан. Бо үеде 14, 15 харлыг школачылар бар бе, Омар Хайямны сайгарып турар деп айтырыгны салыр болза, бар бе, чок бе? Бис ынчан чаа-ла Шекспир, чаа-ла дуу Вальтер Скотт, Сервантес дээш, дуу даштыкы, оон орус бо улуг чогаал Пушкин болгаш Тургенев болгаш Лермонтов дээш сайгарып турувуста, эживис ол үш дугаар каът, бис бир дугаар каътта болза, эживис үш дугаар каътта олурган. Омар Хайямны сайгарып орар. Ол чогаалдарны шагда-ла эртип каапкан. Ол кижи ындыг угаанныг эживис база чораан деп ону сактыр-дыр мен. Ам бо хүн театрда сес ам-даа хевээр-дир бистиң-даа. Станислав Николаевич Ириль ам бо ойнаарактар театрында ам директор болуп ажылдай берди. Леонид Ондарович Кан-оол ам театрывыста кол режиссёр. Саяна Дүгер-ооловна тыва труппаның удуртукчузу, ынчаар ажылдап чор. Чүге дээрге бисти адыш иштинде ышкаш уткуп алган дээрге, олар дээрге-ле Алексей Кара-оолович, Эдуард Баирович Мижит, Валерий Павлович Шульга, ол Шалык Начын, улуг өгбелеривис Хертек Шириин-оол Өлбезович, Иргит Люндуп Солун-оол Иргитович дээш шак ындыг кончуг улустуң адыжының иштинге кээп дүшкен-дир. Кээп дүшкеш, оозунда улам бо аныяк хан бис ол улустуң бодап чораан бодалдарын ынчаар чегине ырыңа базырат эгелээр бис. Ол курс ынчаар салдынмайн. Чаа салдынмайн өске артистер болза чаа демнежип, чаа театр ынчаар катап туруп, чаа, ам чаа чүүлче кирген. Чүге дээрге ынчан үелер берге турган болгаш, 90 чылдар болгаш. Ол ындыг берге үелерден чап-чаа эштинген бис аан. Чаа эштинген деп болур. Шак мындыг кончуг салым-чаяанныг өгбелерниң холунга, адыжынга кээп дүшкен курс болуп турар. Юбилейлиг концертиңерни канчаар эрттирер силер? Концерт база кандыг хевирлиг болурул? Анаа хүн бүрүде, хүн бүрүде, даады харын бо үргүлчү сценада үнүп турар концерттерден, кежээлерден ылгалы кандыг боор ирги? Көрүкчүге чүнү, бо көрүкчү мону сактып артып калзын дээштиң мындыг хевирлиг кылдыр канчаар кылып турар силер? Бистиң курс бир 5 чыл азы 10 чыл болгаш-ла бир-ле ындыг концерт, бир-ле шиини кылыр турар, кылыр. Ынчап кээрге аңаа бис янзы-бүрү кылдыр, сөөлгү, чижээлээрге, 25 чыл болган бис дээштиң концертти сактып ор мен. Ында болза бис Антон Павлович Чеховче кире бергеш, Чеховтуң чогаалдарындан алгаш, ында ол каттырынчыг, шак ынчаар эгелээр. Анаа улус үнүп келгеш, сөзү болгаш аялгазы дээш эгелээр турган. Ында анаа бир-ле ындыг эскериглер, солун үзүндүлер, шак ындыг чүүлдерден эгелээр. Бистиң база-ла ындыг ам этюд, ийе, институтка бир дугаар курс эскериглер, этюд, бо каттырынчыг чүүлдер, ам концертти бис ындыг бичии театржыткан кылдыр, шак ындыг, ол ынаар уланып баар бис. Ыры ыры-ла ыйнаан, шүлүк шүлүк-ле ыйнаан, ынчалза-даа шупту чүве уткалыг боор. Бир номерден бир номерже, ол чүүлден бистиң кол режиссёр Леонид Ондарович черле боду база ынчаар концерттерин ынчаар салыр кижи, бо Чазактың, Чазак байырлалы, бо республика байырлалдарында-даа болза уткалыг боор ужурлуг аан, концерт деп чүве чүүл уткалыг боор ужурлуг. Чүү дээш ол концерт төрүттүнүп келген? Чүүге тураскааткан? Кандыг байырлал? Ынчап кээрге бистиң 30 чыл болган бис. Ам бистиң 30 чыл иштинде чүнү ойнап чораанывыс аразындан ол аптараны ажыткаш, ында-мында бокта довурай берген болза, ам кактап-кактап, солун номерлерни катап диргизип база болур бис. Чаа номерлер база кирер. Ынаар ол ам март 16, март 17-де, ол 2 хүнде чаа көрүңер. 2 хүн улай болур де. Ийе. 2 хүн иштинде аңаа ынчан чарлай бээр боор бис ам концертте дээр, ам бистиң чаңгыскурсчулар дээрге ам шупту салым-чаяанныг, ам мында кандыг кижилер чок дээр боор ам. Оларның дугайында база чүге чугаалап болбас мен дээштиң шынап-ла сактып келдим. Бо чылын шынап-ла бо бистиң чуртувуста, Россияда Өг-бүле чылы болганда, Тывавыста Кадыкшыл чылы кылдыр чарлаттынган болганда, бистиң бо курстуң өг-бүлезин база дыка ынчаар чугаалаксаарын кижи чоргаарланып болур деп мен бодумга ынчаар бодап чордум. Өг-бүле бүрүзү тускай, бистиң курстуң, курс тускай болур ам. Чижээлээрге, ам Россияның алдарлыг, Тываның улустуң артизи, Саха Республиканың алдарлыг артизи Эдуард Борисович Ондар-дыр аан, бо ол ам делегейге база алдаржый берген, ам Чингис-Хаанның ролюндан эгелеп алгаш, Казахстанга эңдерик кинолар, ынчангаш Моолга эңдерик киноларга тырттыргаш дээш барган. Ам өөнүң ишти база анаа эвес, бистиң-биле кады өөренип чораан чуваш, ооң ам ховар кызы дээр, ам Светлана Белова дээр, ам бодунуң Белова деп фамилиязы, ам Ондар, ак Ондар Светлана, ам бо ойнаарактар театрында база ам кол режиссёр, удуртукчу, ынчаар ажылдап чоруур, ындыг интернационал өг-бүле деп болур. Ийе, ажы-төлдүг, улуг уруу суг ам дыка чараш ам, шуут мындыг ам тыва, чувааш, ындыг ханы, шуут тускай ам юридиктиг талазы деп боор, ынаар өөренип дооскан, ынчаар ажылдап чоруур деп билген мен. Ам Откун Достай-дыр. Откун Достайны ам танывас, билбес кижи чок боор, ол дээрге ам бүдүн делегейни кезип каапкан. Чүгле актёр эвес, журналист база, хөөмейжи база. Дыка хөй фольклорлуг бөлүктерниң удуртукчузу, менеджери кижи-дир ол. Ону ынчаар тайылбырлаар болза, шуут ёзулуг ховар, ындыг кижилер ховар болур. Ол ам чүл дээрге ам бистиң бо хөөмейжилеривисти эдертип алгаш, Европа чурттарынга чедирип, Америкага чедирип, Японияга чедирип, та чеже хөөмейжилерни ынаар сөөртүп каапкан дээр. Ам өөнүң ишти-дир, анаа эвес билдингир, ийи олимпиадага киржип каапкан. Делегейниң кубок эдилекчизи, Европа чемпиону, СССР чемпиону, Россия чемпиону Елена Достай-Тутатчикова дээр. Ол-дур ол өг-бүле, оглу бар-дыр. Оглу Тывада бир дугаар спорт мастери, бо чаның чаа хевиринге спорт мастери, тренер башкы. Ындыг болуп турар. Салгал дамчып келгеннер шейде. Ийе, ол дыка-дыка солун. Анай-Хаак Арапчоровна-дыр бо, Доңгак Анай-Хаактың өг-бүлезин чүге чугаалап болбас мен. Өөнүң ээзи-дир, Доңгак Эдуард, СССР-ниң спорт мастери. Шолазын мистер Прогиб дээр. Мен ол самолётка таныжып алырымда, 90 чылда Москвага ужуп бар чыдырымда, бичии болбак кара эр. СССР-ниң аныяктарының сборныйында Америкага хүрешке чемпионнааш, делегей кубогунуң эдилекчизи деп ындыг аттыг, Москваның ол физкультурный институтта өөренип турган кончуг мөге, кончуг эр болуп турар. Оолдары шуут база ада-иезиниң кайында-даа ол ынчаар ол сөзүн тудуп чоруур. Ол ада-иези кандыг, ажы-төлү база ындыг эки аажылыг, амыдыралчы, ындыг болуп турар. Ляна Май-ооловна-дыр, Өндүр. Оглу-дур бо, «Одучу» бо бөлүк төрүттүнүп келген, кайы хире салым-чаяанныг. Ол «Одучу» дээрге ам тыва чон танып каапкан-дыр, ында ам гитара ойнап турар оол, ол удуртукчузу дээштиң. Елена Васильевнаның өөнүң ишти, чеже-даа өөнүң ээзи үнү чок болза, бистиң Лена дыка солун. Ол өг-бүле шуут янзы-бүрү дылдарга чугааланыр. Ол үнү чок-даа болза, Лена боду мынчаар чугааланып өөренип алган. Уруглары-даа мынчаар чугааланыр. Ол делегейни көөр болза, дыка солун ол. Олсун өг-бүлези ам мынчаар, ажы-төлү мынчаар ана тыва дыл, орус дыл, англи дылды, ана мынчаар үнү чоктар база чугаалажыр. Дээш мындыг дыка солун өг-бүлелер, дыка солун болуп турар. Мынчаар сактып кээрге, Леонид Ондарович-тир, Кан-оол, өөнүң ишти Алима бистиң-биле чаңгыс курсчулар, училищеден тура өөренгеш, ам ол хүндүлүг, алдарлыг библиотекада ажылдап чоруур, ажы-төлү база шупту өзүп келген. Дыка амыдыралчы, оолдары өзүп келген, уруу дээш. Ол өг-бүле бүрүзү дыка чараш, ынчаар бодунуу-биле бир тускай боор деп бодаар. Ынчаар бистиң өг-бүле база шаавыс-биле ажы-төлүвүс, бо мынчаар уруувус дээш база бис дыка чоргаарланып чоруур бис. Чүге дээрге уруувус ол кыдат дылды шуут, кыдаттар кыдат кижи кылдыр көөр-дүр уруувусту. Ол акцент, дикциязы арыг кыдат болуп баар. Маңаа-даа бир ындыг миллионер кээп чорду чоп, кыдат, кым дээр ийик. Ийе. Ол уруум студент тургаш, бо төпте турар бо «Фьюжнга» чемненир ол миллионерни чемгерерге, уруум маңаа-даа ынчан ам мынчаар ажылдап турган, администратор кылдыр. Оон соонда ол кыдат, ол миллионерге очулдурукчулап бээрге, ол миллионер: «Кыдаттың кайы можузундан сен?» деп турган. «Сен мында канчап чедип келдиң, кыдат кижи?» деп айтырып турган. Мээң уруум: «Чок, мен кыдат эвес, студент мен, кыдат дыл өөренип турар». «Сээң бо акцентиңни мен ана ындыг арыг кыдат кылдыр бодадым» деп. Ол дыка эки ынчаар чугааланыр чорду. Университетте чуруун анаа эвес азып каан. Россияның тугунуң ында уруумнуң чуруу турар. Эң дээди сес дооскан студентилер дээш, аразында Россияның тугу база турар, ол ам дыка улуг чоргаарал болуп турар. Чүгле Тыва эвес, Россияның мурнундан ол университетте, ында Россия дээш, ында Канада, Австралия, Япония дээш, ындыг шыырак студентилер, сес студент бар. Ол студентилерни, оон соонда ол шыырак студентилер магистратураже кирерге халас болгаш, экзамен чокка киирер. Боду чүгле шилип алыр. Оон уруум дыка солун чугаалаар чорду. Экзамен дужаарда бис тускай чайын, бисти Цзуньи хоорайдан самолётка олуртуп алгаш, Пекинге келгеш, шак ындыг университетке кабина иштинге олурткаш, экзамен дужаар. Ручка, саазын тутскаш, наушник кедирип каар олар. Бир эвес, уруум ынча деп, мен эки дужаап каарымга, ол башкы бо студенти эки дужаады дээш, ол өөредип турар башкызының акша-көпеен өстүрүп бээр. Ол кижи эки, ындыг болза, эки ажылдап турар дээш, ооң акша-көпеен өстүрүп бээр. Бир эвес багай дужаап каар болза, ол өөредип турар башкызының бадырып каар дээш, акшазын. Ол Кыдатта ындыг болуп турар. Ынчаар ажылды база ынчаар үнелеп көрүп тур. Тыккашын болуп турар. Ынчаар көрүп турар. Ынчангаштың ол кыдат чонуң ол эртежик турар, ол озалдавас деп чүүлдеринге өөренип калган. Ам бистер ам, тывалар ам, бир кижи мынча дээр чораан, тыва кижи кайын-даа шакче көрбейн чораан, хүнче көрүп чораан деп. База шын ам. Эртенги олар, дүштээри, орайтаары, кежээлээри хүнче көрүп чораан дээр. Бир ынча деп тур. Мен ону база сөстүрүп таап бодап чоруур шейл, ана доор мынча шак, мынча минут дивейн. Секунда дивейн. Секунда дивейн. Ынчаарда ам салгал элээн бичии каш, та бир салгал буга жол чөбүсем бичии ужургаар ирги бе. Үени сагыыр деп. Ол үе ам. Бирээзи маңаа цивилизация шуут кончуг эгелей бээр. Ынчан эгелей бээр боор деп бодап чордум. Чүге дээрге бистиң бо чуртувус ам кам хостуг чорду бистиң. Хостуг аан. Байырлалда орук чүве-даа, оон ам эскерип турарга, кижилер ам стадионга-даа чыглып кээр, чалба-даа бир шак-ла-дыр. Азы бир-ле черге баар, ам чүве эгезинде чон бир талар, мен ону бак дивейн турар мен. Оон бистиң ханывыс, бис ам көшкүн чон, чазап, чайлаглап, күзеглеп, кыштаглап чораан дээр аан. Ханывыс алдырбас аан. Чаңгыс черге турбаан аан. Бис ам эки одар-белчиир сүрүп, малдың аайы-биле ол мал кадарып чоруур, малывыс аайы-биле ынчаар чурттап чораан деп болур аан. Ол ынчаар база ынчаар болчу баар боор, чоруп чоомдукка ындыг мерген кылдыр чугаалаан ындыг ол бистиң вот алдарлыг Шалык Начын Кара-оолович, вот ол-дур, вот Начын Кара-оолович база кончуг бистиң, ынчаар бистиң курстуң ынчаар чүвелеп театры дээштиң. Оон бистиң үзел-бодалдарывыска чөпшээрежип, ынчаар тудуп келген. Дем бистиң театр иштинге бисти долгаан улустарның аразынга аныяк Начын Шалык Кара-ооловичивис турган. Ону сактып бээр чоор бе? Эки. Ол ону сактып бээр чорду. Ынчангаштың ол уруум че дээр, меңээ бегедип, аппа, бо үе-шак сагывас. А дүгде цивилизация шагда эгелээн, секундалар-даа. Ол автобус турупкан, ону ышкаш кире бергеш, каап чоруй баар. Адыр, адыр деп турда, каап чоруй баар. Ол ам чүгле кижиниң бодунуң эвес, өске кижиниң үези дээн-не, алдын үе дээр чүве. Четтирдивис, бистиң студияга келгештиң, чалалганы хүлээп алганыңар дээш, айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң. База катап сагындырып чугаалап каар болза эки, бистиң көрүкчүлерге. Шынап, март 16, 17. 17-де ийи хүн дургузунда Санкт-Петербургтуң театр академиязының 30 чыл бурунгаар дооскан доозукчуларының чыынды дээр бе концерти болур, кежээзи болур кээп. Ийе. Баар мен, барып көөр мен. Четтирдивис, чалалганы хүлээп алганыңар дээш, база катап силерниң ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзедим. Көрүкчүлерни өөртүп, көрүкчүлерни сонуургадып чорууруңарны күзээр кижи-дир мен. База чаа-чаа солун рольдарыңга мен база ойнаарыңарны шынап-ла күзедим. Четтирдим. Мени ынчаар чалааны дээш. Мындыг дамчыдылгаларга шынап-ла чоок үелерде үнмейн турган болгаш, хүндүлүг көрүкчүлерге шынап-ла Шагаа таварыштыр шынап-ла кадыкшылды күзээр мен дээш, республикада анаа эвес шарлак маан, шынап-ла кадыкшыл кижиге кол болбайн. Мен силерге база кадыкшылды күзеп, өг-бүлеңерге буян-кежик доктаап чорзун деп өөрүп четтирер мен. База катап тыва чонумга, көрүкчүмге байырны чедирер мен. Байырлыг. Четтирген.